na tao hra aw. Bie deita rakha pachâ kha la.Eima tahpa ly ngâsâ.Na thaina sairazy ei leipa ta, eima râh châbu na châ ma y. Hro pha, hropa syseih lia a tah awpa châ ma pi. Tunarâh Khazoh miah pie ha ta cha, ama ta malaiseih sawpa he eima maophaohna a châ. Atanoh he Mizoram liata district nano nanopa ypazy pathaihna kyh liata, ma a râh pasuana lâpizy a chhi khaipa cha, cha hry liata first position a pathaih chaipa, duahmo liata a duah thei aw ta Abeipa ta thatlônazy nata khokheina maniah pata chata, district nano hry liata eima palôhru ta eima ngia rai kawpa sâkhana eima châ thei ma tahpa ta eima sai chhi leipazy. Sâkhana duahmo liata duah ta eima lymâ zy, eima pinô Senior LAO Pinô S. Lalmuanpuii ta Republic Day liata maniah lapa ta, atanoh a kaw siena lâpi zydua liata Abeipa chhihthana to ta, a tlâhpa ta bâ ta Mara leilô zy a kaw ngia vâta, aly ta pi ta, Local Administration Department ry liata a hriatuhpa officer nata staff zy ta, eima lyna palâsa nawpa ta atanoh he eima râh ri liata za dy pi ta, chanota Tipi Ferry liata, eima VC nazy chôta he thopi zy, eima tyuh duah nawpa zy, maniah vaw patao tiapa ei ta, eima ly ngaita kaw. Eima lyna cha, cha rakha châ sala, ma cha bâ pasia awpa eima châ vâta, Abeipa lâ liata lyna bie reina thlahchhâna hnei ta, chatawhta thopi, he VC nazy ta miah ama chhuah nona cha doh pi ta, eima sie aw. Châ sala, Abeipa lâ liata bao ta thlahchhâ pi ta, Amen ta eima ly aw. Abeipa lâ bao thlahchhâ suh vy. Abeipa eima Paw, eima Khazohpa. Râh ta miah aw hai kheihta eima thy aw. Kyhpachâtuhpa hnei lei hawh chi hra pha hrosie liata. A tah awpa ta kei la pasai pa ngâ.